الفاتحة. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. السلام عليك يا صاحب الزمان ورحمة الله وبركاته. محمد و آل محمد صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. توكلت على الحي الذي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين، خالق الخلائق أجمعين، مالك يوم الدين، غياث المستغيثين، والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا، الرسول المسدد المصطفى الأمجد أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين السادة الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد. ولعنة دائمة سرمدية على أعدائهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم من الآن إلى قيام يوم الدين، ورحمة الله ومغفرته على المتمسكين بولايتهم ومحبيهم سيما الحاضرين. اللهم صل على محمد وآل أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب الشاب الذي يفني شبابه في طاعة الله. ہدیہ محمد و آل محمد صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد. خداوندِ کریم کٔرِنۍ عزاداری قبول، حاجات کٔرِنۍ روا، مشکلاتن کٔرِنۍ آسان، بیمارن بخشِنۍ شفا، مریضن کٔرِنۍ مداوا، حاضرن مردن بخشِنۍ شفا۔ خدا شفیع چھِ محمد و آل محمد، یُس یتھ تام عزاداری کران، عزاداری کرُس قبول۔ محمد و آل محمد سٟتۍ کر محشوٗر۔ اسلامس کر فتح و نصرت عطا۔ ایرانس کر فتح و نصرت عطا۔ فلسطینس غزہ سیماہس کر فتح و نصرت عطا۔ رہبر معظمس غیبی مدد، غیبی امداد کرُس عطا۔ روز بہ روز کر عزت تہٕ آبرو عطا۔ کامیابی تہٕ کامرانی کرُس عطا۔ اسلام دشمن کرُکھ فنا۔ مومن دشمن کرُکھ فنا۔ امریکہ کر نیست نابود۔ اسرائیل کر نیست نابود۔ سون امام کرُن سانہِ عہدٕ ظہور۔ تٔمۍ سٕندِ دیدارٕ سٟتۍ سانہِ چشمہٕ پُر نور۔ خدا شفیع چھِ محمد و آل محمد، اموات تابعین، اموات صالحین، تعظیم مرحومین، علماء دین، مجتہدین، مومنین، مومنات، مسلمین، مسلمات، ییٖژاہ وٕنیُک تام پننِس رحمتس پؠٹھ سٲری کر سٲکِن در اعلیٰ علیین۔ تِہنٛز قبر کر پُر نور، تِہنٛدۍ روح تھاو مسرور۔ ہدیہ محمد و آل محمد صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل ایامِ محرم، وٕنکیٚنس شب درس گوٚو افتتاح کوٚر کربلاس منٛز امام حسین۔ پرٛٮ۪تھ أکۍ سٕنٛدِ باپتھ، جوان چھُ، نوجوان چھُ، بُزرگ، یہِ درسگاہ۔ اَتھ درسگاہس منٛز چھُ أکِس اِنسان سٕنٛدِ باپتھ واریاہ علم۔ اور چھُ بیان کوٚرمُت، اَتھ درسگاہس منٛز چھِ شجاعت، اَتھ درسگاہس منٛز چھُ صبر، اَتھ درسگاہس منٛز چھُ علم۔ یعنی اَتھ درسگاہس منٛز چھُ تزکیہ نفس۔ توے یُس مےٚ حدیث تۄہہِ برونٛہہ کنہِ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سُنٛد بیان کوٚر، اتھ منٛز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماوان، یقیناً خداوند کریم چھُ تس جوانس دوست تھاوان، یُس جوان پنٕنۍ زندگی خداوند کریم سٕنٛدِس اطاعتس منٛز صرف کرِ۔ خداوند کریم سُنٛد پیروکار بنہِ، پننٮ۪ن خواہشاتن، یِم زن نفسی خواہشات چھِس، تِمن دی لاکم۔ شیطٲنی خواہشات کرِ پننہِ نفسہٕ نِش الگ۔ تہٕ پتہٕ کرِ پننِس پانس تزکیہ نفس۔ تِمو حرام کامیو نِش رٹہِ پنُن پان پتھ، یِم خداوند کریمن أکِس اِنسانس پٮ۪ٹھ حرام چھِ تھٲومٕتۍ۔ بدیو نِش تھاوِ پنُن پان پتھ۔ حکمِ خدا یہِ آسٮ۪س، یہِ امر بالمعروف خداوند کریم سٕنٛدِ طرفہٕ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پٮ۪ٹھ آس۔ یہِ نہی المنکر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پٮ۪ٹھ آس، امیُک پیروکار بنہِ۔ اتھ پٮ۪ٹھ پنُن پان پکناوِ۔ پتہٕ بنہِ خداوند کریم سُنٛد مطیع فرمان بردار یہِ جوان۔ خداوند کریمس چھُس یِہوے جوان روٗدمُت۔ أمِس جوانس، أمِس چھِ واریاہ ذِمہٕ دٲری۔ أمِس جوانس چھِ واریاہ ذِمہٕ دٲری۔ کیازِ؟ اِنسانس چھِ ترٛےٚ دور۔ اکھ چھُس بچپن، بیٚیہِ چھِ جوانی، بیٚیہِ چھَس پیٖری، بُزرگی۔ اَمہِ پتہٕ چھُس ییٚمہِ دُنیا منٛز نیرُن۔ یُس زَن بچپن چھُس، یہِ بچپن چھُ أمِس آزاد۔ مگر اتھ بچپنس منٛز چھُ أمۍ سٕنٛدِس مٲلِس ماجہِ فرض زِ أمِس کرِ تربیت۔ سۄ تربیت دِیَس، یِتھ پٲٹھۍ تربیت دِژ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا پننٮ۪ن اولادن۔ سۄ تربیت دِیَس، یۄس تربیت جناب اُمِ فروہ دِژ پننِس اولادس۔ سۄ تربیت دِیَس، یۄس تربیت جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا پننٮ۪ن اولادن دِژ۔ کۄس تربیت دِژ؟ تربیت دین اسلام۔ دین اسلامٕچ تربیت دِژ۔ أمِس رسہٕ رسہٕ اتھ اسلام کِس دٲیرس منٛز انہِ۔ أمِس معرفت خدا دی۔ أمِس معرفت رسول دی۔ أمِس معرفت اہل بیت طاہرین دی۔ أمِس معرفت عدل دی۔ أمِس معرفت قیامت دی۔ ییٚلہِ أمِس یہِ معرفت دی، أمِس قرآن پرناوِ اتھ بچپنس دوران۔ تِکیازِ تُہۍ چھِو میانہِ کھۄتہٕ زیادٕ خطیبن نِش بوزان، زن میانہِ کھۄتہٕ، چھُس بہٕ اکھ طالب علم خاکسار ییٚمہِ مجلسُک۔ یُس بچہِ، یُس نوجوان اتھ بچپنس منٛز دینی تعلیم حٲصِل کرِ، خاص کر قرآن پرِ، یہِ قرآن چھُ گژھان أمۍ سٕنٛدِس اتھ خوٗنس سۭتۍ مخلوٗط۔ ییٚلہِ أمۍ سٕنٛدِس اتھ خوٗنس سۭتۍ مخلوٗط گژھان چھُ، أمِس پٮ۪ٹھ چھُنہٕ پتہٕ سہل سہل شیطان اٹیک کران۔ أمِس پٮ۪ٹھ چھِنہٕ پتہٕ نفسی خٲہِشات زیادٕ وُتھان کِہیٖنۍ۔ تہٕ ساروی کھۄتہٕ چھُ گۄڈٕنِچ ذمہٕ دٲری مٲلِس ماجہِ۔ یِمن 14 ؤرین منٛز، یِمن 15 ؤرین منٛز، یِمن 13 ؤرین منٛز أمِس پرورش کرٕنۍ، أمِس تربیت دِنۍ۔ کٲنٛسہِ نِش اجتماع نہٕ کٔرِتھ، تۄہہِ آسہِ بوٗزمُت، امام جعفر صادق علیہ السلام دپان، ییٚلہِ 7 وُہُر واتی بچہٕ، أمِس دِ دیٖنی تربیت۔ دیٖنس کُن کرُن رٲغب۔ أمِس دِ تربیت، تربیت کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اچھا، آز چھِ أسۍ یہِ کران، آز چھِ أسۍ پننٮ۪ن گرن منٛز یہِ تربیت دِوان بچن زِ أسۍ دِمو یِمن تربیت، یۄس تربیت رسول خداین حسن تہٕ حسین صٲب واتنٲومٕتۍ؟ نہ۔ یہِ تربیت گٔے سانٮ۪ن گرن منٛز ختم۔ یہِ تربیت مۄکلے سانٮ۪ن گرن منٛز۔ نتیجہٕ کیٛاہ درٛاو؟ بچہٕ گوٚو 3 وُہُر، کٔرِو سا گۄڈٕ أمِس ایڈمِشن تھٔدِ تھٔدِ سکوٗلن منٛز۔ فلٲنۍ سُنٛد بچہٕ چھُنہ فلٲنۍ سکوٗلس منٛز پران، نہ، یہِ گژھِ نہٕ تور گژھُن۔ تیٚلہِ کتہِ گژھِ گژھُن؟ یہِ گژھِ امہِ کھۄتہٕ بٔڑِس سکوٗلس منٛز گژھُن۔ اَسہِ تور چھُنہ یہِ، مگر نہ گۄڈٕ دِ دیٖنی تربیت أمِس۔ یہِ چھِ دیٖنی تربیت تہِ گۄڈٕ دِنۍ۔ أمِس چھُ پتہٕ سکوٗلس منٛز ترٛاوُن، دیٖنی تربیت تہِ دِنۍ تہٕ دُنیٲوی تربیت تہِ۔ مگر اَسہِ ژھُن دیٖن ترٛٲیِتھ، اَسہِ دِژ نہٕ بچس دیٖنی تربیت۔ وٕچھِو، میٲنِس گرس منٛز، پننٮ۪ن گرن منٛز، کٲنٛسہِ مٲلِس ماجہِ آسہِ صُبحٲے فِکِر، پتہٕ تُلہِ یہِ بچہِ اَمہِ لحاظ زِ أمِس یہِ پرنہٕ منٛز گۄڈٕ گرِ کلمہٕ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ نہ، تیٚلہِ کٔمِس مٲلِس ماجہِ آسہِ فِکِر؟ أمِس مٲلِس ماجہِ آسہِ فِکِر نہ، 7 بجہِ واتٮ۪م گٲڑۍ، یہِ بچہٕ چھُ مےٚ تیار کرُن کمہِ سکوٗل باپتھ؟ انگلش سکوٗل باپتھ۔ گوٚو دیٖنی سکوٗل باپتھ چھُ یہِ تربیت أمِس دِوان؟ نہ، گۄڈنٮ۪تھ دِژ تربیت، تربیت دیٖن۔ گۄڈنٮ۪تھ دِژ تربیت، تربیت دیٖن اسلام۔ ییٚلہِ سُہ گۄڈٕ تربیت أمِس لۄکچار منٛزٕے، 3 وُہرِ پٮ۪ٹھے، ییٚلہِ ہورٕچ فِکِر چھِ، ییٚلہِ انگریزی سکوٗلٕچ فِکِر چھِ، نہ، میون یہِ بچہٕ گوٚژھ تھوٚد تعلیٖم یافتہٕ بنُن، میون بچہٕ گوٚژھ تھوٚدِس سکوٗلس منٛز گژھُن۔ تَتہِ تھاو یہِ تہِ زیرِ نظر، نہ، شامس شامس یا صُبحٲے صُبحٲے آز بہٕ أمِس گۄڈٕ دیٖنٕچ معرفت تہِ دِوان۔ ییٚلہِ ژٕ أمِس گرِ معرفت دیٖن دِکھ، پتہٕ وٕچھ مکتب کُس چھِ چلان سُہ غلط، علاقس منٛز کُنہِ جایہِ۔ پتہٕ وٕچھ درسگاہ کُس چھِ کُنہِ جایہِ چلان، پتہٕ تھاوُن درسگاہس منٛز۔ کیازِ؟ درسگاہ چھُ ضروٗری أمۍ سٕنٛدِ بچنہٕ باپتھ۔ أمِس میلہِ تربیت أمۍ سٕے اُستادن نِش، ییٚمۍ یہِ قرآن آسہِ پوٚرمُت، ییٚمۍ یہِ دیٖنی تعلیٖم آسہِ پٔرمٕژ۔ اتھ قٲبِل آسہِ ووتمُت أکِس لۄکٹِس معصوٗم بچس کِتھ پٲٹھۍ چھُ پرناوُن۔ یہِ معاشر گوٚژھ اَسہِ ختم۔ دیٖن سون بچہِ پٔرۍتن یا مت پٔرۍتن، سون بچہِ دیٖندار بٔنۍتن یا مت بٔنۍتن، اکثر عام یِم زن سٲنۍ مول موج چھِ، تِم چھِ یہِ سونٛچان، نہ، میون بچہِ گژھِ ڈاکٹر بنُن، میون بچہِ گژھِ پروفیسر بنُن، میون بچہِ گژھِ لیکچرر بنُن۔ نہ، یِمو کھۄتہٕ ساروی، اگر یہِ انسان ڈاکٹر تہِ بنہِ، أمِس گژھِ دیٖن اسلام تیوٗتاہ توٚرمُت آسُن فِکرِ زِ أمِس گژھِ پتہ آسُن زِ مےٚ کِتھ پٲٹھۍ چھُ أکِس پیشنٹس سۭتۍ پکُن۔ مےٚ کِتھ پٲٹھۍ چھُ أمِس پیشنٹس علاج کرُن؟ اگر بیٚنہِ یِم برونٛہہ کُن، تٔمِس کَمہِ نظرِ چھُ وٕچھُن؟ اگر بُزرگ یِن برونٛہہ کُن، أمِس سۭتۍ کٕم اخلاق چھِ ورتاوٕنۍ؟ اگر کانٛہہ جوان یی برونٛہہ کُن، تٔمِس سۭتۍ کٕم اخلاق چھِ ورتاوٕنۍ؟ گوٚو، گۄڈٕنٮ۪تھ چھُ ضروٗری ڈاکٹرس تہِ گۄڈٕ دیٖنِ اسلام ہیٚچھُن، مےٚ کِتھ پٲٹھۍ چھُ یہِ پیشہٕ اختیار کرُن، مےٚ کِتھ پٲٹھۍ چھِ یِم اخلاق پیشنٹس سۭتۍ ورتاوٕنۍ۔ ترٛٲیِو نظر، کۭتیاہ حٲضِر گژھان ہسپتالن منٛز۔ یِتھے پٲٹھۍ ییٚلہِ اُستاد بنہِ، أمِس اُستادس چھُ وٕچھُن پننہِ جایہِ، بہٕ ووتُس یتھ کمالس، مگر دیٖنہٕ مطابق یہِ مےٚ فرض چھُ، مےٚ چھِ تتھ فرضس پٮ۪ٹھ کٲم کرٕنۍ، تِم اخلاق بچس سۭتۍ ورتاوٕنۍ، یِمو اخلاقو سۭتۍ یہِ انسان، یہِ میون بچہِ کمال کرِ حٲصِل، تاکہِ تِم کلام کرِ أمِس بچس سۭتۍ، تاکہِ تِتھ پٲٹھۍ ییہِ پیش أمِس بچس سۭتۍ، یا پیٚیہِ اڑوتہِ، نتہٕ گژھِ أمۍ سٕنٛز تعلیٖم روزِ ادھوٗری۔ یہِ چھُ ضروٗری۔ گوٚو، ضروٗری چھےٚ فطرتس منٛز گۄڈٕ دیٖن اسلام، اسلامٕچ تعلیٖم دِنۍ۔ توے فرموو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمن، اگر کٲنٛسہِ بچہِ ژور آسن یا پانٛژھ بچہِ آسن، یِمو پانٛژو بچو منٛز أکِس دیٖندار عٲلِم بناوِ نہٕ، معلم بناوِ نہٕ، تٔمۍ کوٚر مےٚ سۭتۍ جفا، تٔمۍ کوٚر مےٚ سۭتۍ غدر۔ وۄنۍ کۭتیاہ چھِ أسۍ تیٚلہِ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برونٛہہ پتھ ژلان؟ آز اگر کٲنٛسہِ مٲلِس ژور فرزند چھِ، دَپان حظ، اکھ گژھِ بَنُن ڈاکٹر، بیٛاکھ گژھِ بَنُن انجینئر، بیٛاکھ گژھِ بَنُن پروفیسر، بیٛاکھ گژھِ بَنُن بیٚیہِ کینٛہہ ڈگری، بیٛاکھ انجینئر۔ مگر یہِ چھَس نہٕ فِکر کینٛہہ ذہنَس منٛز زِ میون تاجدار انبیاء جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیٛاہ چھُ فرمومُت۔ تَوَے، اَمہِ پتہٕ ییٚلہِ جوان گوٚو، اگر أمِس اوس لۄکچارٕ پٮ۪ٹھَے تربیت گٔمٕژ دیٖن اسلام کِس دٲیرَس منٛز، یِہوٚے جوان پتہٕ ییٚلہِ پنٕنۍ یہِ زندگی صرف کرِ کتھ، خداوند کریم سٕنٛدِ اطاعتس منٛز، یِہوٚے جوان چھُ خداوند کریمس تمام جوانو منٛز ساروی کھۄتہٕ زیادٕ ٹوٹھ آسان۔ صلوات۔ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام، بلند کر صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام أکِس حدیثس اندر فرماوان، دپان زٕ چیٖز چھِ تِم، ییٚلہِ تِم راوان چھِ أکِس اِنسانَس، پَتہٕ چھُ تٔمِس پٮ۪وان تِمن ہُنٛد مقصد یاد زِ تِم چیٖز کۭتیٛاہ ٲسۍ اہم تہٕ ضروٗری۔ ییٚلہِ أکِس اِنسان نِش یِم زٕ چیٖز دوٗر چھِ گژھان، پَتہٕ چھُ آسان سُہ پَشتاوان، "اے کاش، یِمن دۄن چیٖزن اندر آسہِ ہے مےٚ کانٛہہ کٲم کٔرمٕژ۔" یِم زٕ چیٖز چھِ بوٚڑ سرمایہِ أکِس اِنسان سٕنٛدِ باپتھ۔ سُہ سرمایہِ کیٛاہ چھُ؟ یِم زٕ چیٖز کیٛاہ چھِ؟ یِم زٕ چیٖز چھِ، اکھ گٔے جوٲنی، بیٚیہِ گٔے تندرستی۔ یہِ مارِ بچا پتہٕ اِنسانس حٲصِل گژھان، ییٚلہِ یِم زٕ دُشوے چیٖز أکِس اِنسان نِش دوٗر چھِ ژلان۔ ییٚلہِ جوان چھُ آسان، أمِس چھُ باسان، بٕے یوت چھُس دُنیاہَس منٛز جوان، بیٚیہِ چھُنہٕ۔ مگر ییٚلہِ جوٲنی رَس رَس، رَس رَس ختم چھِ گژھان، پَتہٕ دَپان، اَے کاش، مےٚ آسہِ ہے جوٲنی منٛز اَکھ وقت نٮ۪مازِ وقت پوٚرمُت۔ اے کاش مےٚ آسہِ ہے اَتھ جوٲنی منٛز، یۄس جوانی مےٚ عظیم سرمایہِ اوس، یتھ جوانی منٛز مےٚ خداوندِ کریم زیادٕ ٹوٹھ اوس تھاوان، اتھ اندر مےٚ اگر کانٛہہ نیک کٲم آسہِ ہے کٔرمٕژ، پتہٕ اتھ بُجرس منٛز پشتاوان۔ پتہٕ ییٚلہِ بٮ۪مار چھُ پٮ۪وان، پتہٕ دپان، "اے کاش، مےٚ آسہِ ہے، ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ صحت مند اوسُس، ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ خداوندِ کریمن صحت اوس دیُتمُت، اے کاش، تَمہِ ساتہٕ آسہِ ہے مےٚ عبادت کٔرمٕژ، عبادت کٔرمٕژ۔" یہِ بٮ۪مار آسو نہٕ وٕنکیٚنس بہٕ کِہیٖنۍ۔ اتھ بٮ۪مٲری منٛز چھِ پتہٕ آرزو کران پننہِ جایہِ، تمنا کران بار پننہِ جایہِ، اے کاش، مےٚ یی نہ بیٚیہِ یہِ جوٲنی واپس، یہِ جوٲنی واپس۔ یہِ چھَنہٕ جوٲنی یِوان پتہٕ واپس کِہیٖنۍ۔ تَوَے فرمٲیش کران، دپان کینٛہہ خصوصیت چھِ جوانس منٛز۔ یعنی جوانس منٛز چھِ واریاہ خصوصیت، مگر اکھ زٕ خصوصیت کرٕ بیان۔ یہِ جوان کیٛاہ چھُ؟ أمِس جوانس چھِ آسان رقتِ قلب، یہِ چھُ آسان نرم دِل۔ أمۍ سُنٛد دِل چھُ آسان صاف۔ تٔمِس زرخیز زٔمیٖن پٲٹھۍ یُس تہِ کانٛہہ بیول تَتھ زرخیز زٔمیٖنہِ منٛز وَوو، سُہ چھُ تَمہِ منٛز بَہار لَبان۔ یِتھَے پٲٹھۍ یُس أمِس جوان سُنٛد دِل چھُ آسان، یہِ چھُ آسان نرم تہٕ نوزُک۔ یۄس تہِ کانٛہہ کَتھا أمِس نِش برٛونٛہہ کَنہِ یِیہِ وَننہٕ، بیان کَرنہٕ، بہتریٖن کَتھ یِیہِ بیان کَرنہٕ، یہِ چھےٚ أمۍ سٕنٛدِس اَتھ دِلَس منٛز یِوان کھننہٕ۔ یہِ چھَنہٕ پتہٕ أمِس مٔشِتھ گژھان، توٚتام گژھِ أمِس کتھا مٔشِتھ، کَلہٕ أمِس بُجَر یی۔ پتہٕ چھُ أمِس رَس رَس مٔشِتھ گژھان۔ گوٚو جوان سُنٛد دِل، یہِ چھُ بمنزلہ زرخیز زٔمیٖن۔ یہِ وَوہَس وٕنکیٚنَس، رُت وَوہَس، رُتُے کھسہِ اَمہِ دِلہٕ منٛز۔ غلط وَوہَس، غلطٕے کھسہِ۔ گوٚو گۄڈٕنٮ۪تھ اَمہِ پتہٕ یُس بُزرگ چھُ آسان، أمِس چھُ آسان پتہٕ سخت دِل بنیومُت۔ أمِس چھُنہٕ پتہٕ، یہِ یورٕ ونوس تہِ چھُ أمِس یاد روزان پتہٕ 10 مِنٹَن، 20 مِنٹَن، أڑِس گٲنٛٹَس روزٮ۪س یاد۔ مگر پتہٕ روزٮ۪س نہٕ یاد۔ پتہٕ چھِ ونان، "مےٚ بوزے ٲدۍ أکِس جایہِ اکھ کتھ، مےٚ نہ روٗز سۄ یاد۔" وٕچھِو، کۭژاہ چھِ عظمت بیٚیہِ جوانس۔ مےٚ گوٚو مٔشتٕے، فلٲنۍ چیٖزُک فلٲنۍ جایہِ تھوٚومُت۔ مےٚ نہ وۄنۍ اَتھے یِوان یہِ کتُن تھوٚو۔ مگر ییٚمہِ ساتہٕ جوان چھُ کانٛہہ چیٖز رَٹان پنٛنہِ جوٲنی منٛز، تٔمِس چھُ واریاہَس کالَس روزان یاد، سُہ مےٚ کَتہِ تھوٚو یہِ چیٖز، مےٚ کَتہِ تھوٚو یہِ۔ کۭژاہ عظمت بیٚیہِ جوانس۔ یُس یہِ جوان چھُ، أمِس چھُ آسان خداوندِ کریمن شجاعت عطا کوٚرمُت۔ یہِ چھُ آسان سُہ جوان یُس زَنہٕ کُنہِ تہِ وِزِ انقلاب ہیٚکہِ أنِتھ۔ یہِ چھُ سُہ جوان آسان یُس زَن کُنہِ تہِ وِزِ تغیٖر تبدیل ہیٚکہِ أنِتھ۔ یہِ چھِ جوانَس منٛز، یِتھ پٲٹھۍ ایران کیو جوانو، رہبر معظمن دیُت اشارے یوت۔ ہم جھکنے والے نہیں، بس جھکن وول کینٛہہ، بہٕ چھُس لڑن وٲلۍ۔ اشارہ یوت کوٚرُن، کۭتیاہ جوان درٛاے۔ گوٚو چھِ جوان سۭتۍ طاقت۔ جوان سُنٛد خوٗن چھُ آسان گرم۔ جوان سٕنٛدِس خوٗنس منٛز چھُ جذبہٕ، ایثارُک جذبہٕ، شجاعتُک جذبہٕ، شہادتُک جذبہٕ۔ بُزرگس منٛز چھُنہٕ تیوٗتاہ یوٗت آسان جذبہٕ۔ یِتھے پٲٹھۍ یُس زن یہِ چھُ، یعنی یُس یہِ جوان چھُ، یہِ چھُ یکدم ہٮ۪کان سوٗنٛچِتھ سمجھِتھ۔ أمۍ سُنٛد فہم چھُ آسان ساروی کھۄتہٕ زیادٕ تیز جوٲنی منٛز۔ یُس تہِ کانٛہہ چیٖز وٕچھِ برٛونٛہہ کنہِ، یہِ کرِ یکدم درک، نہ یتھ منٛز کیٛاہ کیٛاہ چھُ۔ اگر بُزرگس نِش برٛونٛہہ کُن یِمو، سُہ کرِ تیوٗتاہ درک، تٔمِس چھُ تیوٗتاہ فہم آسان۔ ییٚمہِ ساتہٕ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم رسالت مبعوث سپُد، یعنی پیغمبری آیس عطا کرنہٕ، تہٕ فرمووُکھ، مےٚ آیہِ گۄڈٕنیتھٕے ؤصیت کرنہٕ جوانن ہٕنٛدِس بارس منٛز۔ گۄڈٕنیتھ آیہِ مےٚ، ییٚلہِ بہٕ رسالتس پٮ۪ٹھ مبعوث کوٚرُس خداوندِ کریٖمن، مےٚ کٔر خداوندِ کریٖمن گۄڈٕ ؤصیت جوانن مُتعلق۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بلند کر صلوات۔ اللهم صل على محمد۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرمٲیش کران، بہٕ سوٗزُس خداوندِ کریٖمن لوٗکن ہٕنٛدِ باپتھ، بشارت دِنہٕ باپتھ، دیٖن دِنہٕ باپتھ۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ییٚلہِ مکس منٛز، مدیٖنس منٛز یہِ اعلان کوٚر، بہٕ چھُس پیغمبر، گۄڈٕنیتھٕے یِمو رسول خدایس اتھ کامہِ منٛز مدد کوٚر، اتھ منٛز معاونت کٔر، اتھ رسالتس منٛز ساتھ دیُت، تِمو چھُ گۄڈٕنیتھ جوانٕے۔ ییٚلہِ گۄڈٕنیتھ کوٚر جوانٕے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اللهم صل على محمد وآل۔ یعنی گۄڈٕ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم حدیث پننِس منٛز فرماوان، ییٚلہِ گۄڈٕنیتھ کوٚرُس تسلیٖم بہٕ پیغمبر کوٚرُس جوانو۔ اَمہِ پتہٕ ییٚلہِ واریاہ مُدتھا گوٚو، اَمہِ پتہٕ اوٚن اسلام، اَمہِ پتہٕ اوٚن ایمان بُزرگو۔ یعنی گۄڈٕنیتھ چھُ مقصد تہٕ مُراد جوانٕے اوٚن گۄڈٕ ایمان، اَمہِ پتہٕ اوٚن بُزرگو، پتہٕ کوٚر باقیو پیٖرِ مردو کوٚر اَمہِ پتہٕ ایمان مےٚ پٮ۪ٹھ، اَدٕ کوٚر تِمو کلمہ لا الہ الا اللہ محمد۔ صلوات بُلند کر۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ توے فرمٲیش کران رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دپان میٲنِس وقتس منٛز اوس جوان ابو جہل علیہ اللعنہ، ییٚمۍ زن واریاہ مُجادلہٕ کٔرۍ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سۭتۍ۔ مگر ییٚلہِ جنگِ بدر گوٚو، جنگِ بدرس منٛز آو أمِس سر جُدا کرنہٕ۔ رسول خدا فرماوان، ییٖژاہ مےٚ سۭتۍ بے ادبی ابو جہلن کٔر، تیٖژاہ کٔر نہٕ کٲنٛسہِ مےٚ سۭتۍ بے ادبی۔ یہِ ہسا اوس، گویا اوس اکہِ اَندٕ اوس موسیٰ، بیٚیہِ اَندٕ اوس فِرعون۔ مگر فِرعونس تہٕ ابو جہلس درمیان منٛز ٲس یہِ فرق۔ فِرعونس تہٕ ابو جہلس منٛز ٲس یہِ فرق۔ فِرعون ییٚلہِ جناب موسیٰ ہس پتہٕ دوریو، ییٚلہِ فِرعون غرقِ آب گوٚو، غرقِ آب ہیوٚتُن گژھُن، ڈُبُن ہیوٚتُن۔ مگر تٔمۍ ووٚن، مےٚ کوٚر اشتباہ، مےٚ کٔر غلطی، بہٕ دوریو جناب موسیٰ علیہ السلامس پتہٕ، مگر دۄد ووٚننس نہٕ۔ مگر مےٚ یتھ دیٖن اسلام واتناونہٕ باپتھ کٔر مےٚ سۭتۍ گُستٲخی ابو جہل۔ یِتھے پٲٹھۍ فرمٲیش کران، عطا ابن یسار، یہِ اوس اکھ جوان، در حیات جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ أمۍ سُنٛد مول اوس کفارو سۭتۍ، حتیٰ کہِ أمِس آے زٕ بٲے جنگِ بدرس منٛز مارنہٕ۔ یہِ کیٛاہ گوٚژھ روزُن؟ رسول خدایس خلاف۔ کیٛازِ؟ مول تہِ، پنٕنۍ بٲے زٕ۔ نہ، أمۍ دوٚپ، کیٛاہ تام چھُ۔ أمۍ سوٗنٛچ، أمۍ سمجھ، أمۍ کوٚر دیٖنُک مُطالعہ۔ أمۍ ووٚن، یہِ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دعوت اسلام چھِ، اَتھ اسلامس منٛز کیٛاہ دٔلیٖل چھِ؟ حتیٰ کہِ زٕ بٲے مارٕ گژھٕنۍ جنگِ بدرس منٛز رسول خدایس برونٛہہ کنہِ، مول تہِ گژھُن، یہِ آو داخل کران رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مےٚ حض اوٚن ایمان، کیٛازِ مےٚ پرکھو چون دیٖن۔ مےٚ کٔر چانہِ دیٖنُک مُطالعہ، مےٚ پرکھو چون دیٖن۔ یقیٖناً اگر دیٖن چھُ، سُہ چھُ دیٖن چون دیٖنِ اسلام۔ مےٚ کر حض کلمس تعلیٖم۔ أتی پوٚر أمۍ جوانن رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس برونٛہہ کنہِ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ یہِ گٔے اکھ خصوٗصیت، یۄس جوان چھِ ہٮ۪کان درک کٔرِتھ۔ بیٛاکھ جوان خصوٗصیت، بس اکھ پنٕنۍ کر بیان تہٕ أسۍ ٲسۍ وٕچھان سُہ تَوَے۔ یُس یہِ جوان چھُ آسان، أمِس منٛز چھُ آسان شجاعت جوش، أمِس منٛز چھُ آسان بہادری جوش۔ صاحبِ کتاب لیکھان، دپان یُس یہِ جوان چھُ آسان، یہِ چھُ روزان ثابت قدم، مستحکم قدم چھُ آسان۔ صاحبِ کتاب لیکھان، دپان جنگِ جملس منٛز اوس اکھ جوان، اوس اکھ دین، قرآن خوان، با دین، با ایمان۔ مگر ییٚمہِ ساتہٕ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرموو، کُس چھُ تۄہہِ منٛزٕ سُہ یُس میانہِ طرفہٕ یورٕ گژھِ یِمن کُن، یِمن دِیہِ قرآنٕچ دعوت، یِمن پتہٕ یِمن دِیہِ قرآنٕچ دعوت، دِیہِ قرآن، گژھِ یِمن کرِ قرآن سۭتۍ تبلیغ۔ أمۍ جوانن اوس، یا امیر المومنین، بہٕ حض گژھٕ یِمن کُن، یِمن سپاہِ جملن کُن۔ دپان أمۍ تُل قرآن، ییٚلہِ قرآن تُلُن، درٛاو اتھ سپاہِ جملن کُن۔ ییٚلہِ نزدیٖک ووت، کرٛٮ۪کھ لٲجنَکھ، صدا دیُتنَکھ۔ ییٚلہِ صدا دیُتنَکھ، اَمہِ پتہٕ لوگُن قرآن پرُن۔ دپان اورٕ آیہِ تلوار اکھ، شمشیر اکھ آیہِ۔ یتھ دستِ مبارکس منٛز قرآن اوسُس، یہِ دستِ مبارک پیوٚو پتھر۔ یعنی جدا گوٚو شان۔ یہِ قرآن تُلُن، یہِ تُلُن کھووُرِس اتھس منٛز، دستِ مبارکس منٛز۔ دپان بیٛاکھ شمشیر آیہِ۔ وٕچھِو، جوان کیٛاہ گژھِ آسُن۔ بیٛاکھ شمشیر آیہِ۔ أمۍ ژوٚٹ بیٛاکھ بازوے مُبارک أمِس جوان سُنٛد۔ دَپان، یہِ قرآن، یہِ پانہٕ پیوٚو پَتھر۔ دَپان، یہِ قرآن تُلُن، یہِ روٚٹُن سیٖنَس سۭتۍ۔ ییٚلہِ پَتھر پیوٚو، سیٖنَس پٮ۪ٹھ روٚٹُن قرآن۔ دَپان، اورٕ آیہِ نیزٕ۔ ییٚلہِ نیزٕ آے، أمۍ سُنٛد بدن گوٚو بُتھِ پَرُن، أمِس درٛاو خوٗن سٲلِم بدنہٕ منٛز۔ مگر یہِ قرآن روٚٹُن سیٖنَس سۭتۍ بنٛد۔ ییٚلہِ قرآن سیٖنَس سۭتۍ روٚٹُن، صاحبِ کِتاب لیکھان، دَپان قرآنَس تہِ گوٚو پار پار، مگر قرآن ترٛووُن نہٕ یَلہٕ۔ ییٚلہِ قرآنَس پار پار گوٚو، دَپان تیوٗتاہ درٛاو خوٗن أمِس جوانَس بدنہٕ منٛزٕ، سٲلِم بدن گوٚو غلطان یہِ قرآن۔ صاحبِ کِتاب لیکھان، دَپان أمِس ٲس موج سۭتۍ۔ ییٚلہِ موج سۭتۍ ٲسٕس، دَپان أمۍ بوٗز زِ میون گوٚبُر آو شہیٖد کرنہٕ۔ میون گوٚبُر آو شہیٖد کرنہٕ۔ یہِ دورے بوز اَتھ بدنس۔ دوٚپُس، خۄدایا، شٲہِد روز۔ میٲنۍ جوان ٲس نہٕ بدکلٲمی کٔرمٕژ کینٛہہ۔ میون جوان اوس یِمن لوٗکن دعوت دِوان، قرآنٕچ مواعظ پرناوان، قرآنُک ہدایت کران۔ مگر یہِ گوٚو أتھۍ قرآنس پٮ۪ٹھ شہیٖد۔ یہِ گوٚو علی مرتضیٰ سٕنٛدِس ولایتس پٮ۪ٹھ شہیٖد۔ خۄدایا، وۄنۍ روز گواہ۔ اَمہِ پتہٕ فرمٲیش کران، بار خۄدایا، تی یوت نہٕ کینٛہہ، بلکہِ یہِ قرآن تہِ چھِ گواہ أمِس جوانس پٮ۪ٹھ۔ یہِ قرآن تہِ چھِ گواہی دِوان زِ یہِ جوان اوسُے ولایت اہل بیت تھاوان۔ یہِ جوان اوسُے قرآن خوان، یہِ اوسُے صبح شام قرآن پران۔ بار خۄدایا، یہِ کوٚرتھن ژےٚ قبوٗل۔ امیر المومنین فرمٲیش کران آز، دپان، فرمٲیش کران، دپان، أمِس اوس قرآنن تیوٗتاہ نوٗر بخشمُت دِلس منٛز، أمِس اوس تیوٗتاہ قرآن پران پران، مطالعہ کران کران، تیوٗتاہ منور سپُدمُت دِل، ییٚمہِ کہِ برکتہٕ خداوندِ کریمن شہادت قبوٗل کٔر۔ یہِ گوٚو جوان آسُن۔ یِہوٚے، اگر أسۍ نظر ترٛاوو کربلہٕ کٮ۪ن جوانن کُن، تَتہِ تہِ ٲسۍ جوان، تَتہِ ٲسۍ بُزرگ، مگر تِمو جوانو منٛز اکھ نوجوان اوس، ییٚمِس منٛز شب چھُ یِوان مناونہٕ، سُہ اوس شاہزادٕ قاسم، أمِس کِژھ تربیت۔ ییٚلہِ صاحبِ کِتاب لیکھان، ییٚلہِ شبِ عاشورس منٛز امام حسینن سٲلِم پنٕنۍ یار انصار مددگار جمع کٔرۍ، سٲلِم أنِن جمع کٔرِتھ أکِس خیمس اندر۔ سارنٕے چھِ وٕچھان روے ناظرن کُن، مگر زار زار چھُ ودان۔ دۄیہِ عباس کُن نظر تراوان تہٕ ودان۔ دۄیہِ علی اکبرس کُن نظر تراوان تہٕ ودان۔ دۄیہِ عون و محمدس کُن نظر تراوان تہٕ ودان۔ دۄیہِ حبیب بن مظاہرس کُن نظر تراوان تہٕ ودان۔ دۄیہِ مسلم بن عوسجس کُن نظر تراوان تہٕ ودان۔ یعنی یِم أمِس پانس برونٛہہ کنہِ ستتھ شہید چھِ، یِمن شہید چھُ گژھُن، یِم چھِس برونٛہہ کنہِ۔ مگر یِمن شہیدن ہُنٛد ناو چھُ پرچس منٛز لیکھِتھ۔ وٕچھان چھُ، مگر ونان چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔ أتھۍ دوران یِہوٚے حسن مجتبیٰ سُنٛد لولہٕ گوٚبُر برونٛہہ کنہِ أمِس بِہِتھ۔ ییٚلہِ اَکہِ اَکہِ ووٚنُن، اَمہِ پتہٕ کٔر ژھۄپہٕ امام حسین مظلومِ کربلا علیہ السلام۔ جناب قاسم علیہ السلام أمِس پننِس امامس، امام حسین مظلومِ کربلاہس، چچہِ بابا، میون ناو چھا اتھ درجس منٛز، اتھ فہرستس منٛز؟ چچہِ بابا، بہٕ تہِ گژھا پگاہ شہید؟ بہٕ تہِ گژھا پگاہ شہیٖد؟ صاحبِ کِتاب لیکھان، دپان، اِمام حُسینن کٔر ژھۄپہٕ، سوالس ووٚن نہٕ جواب۔ نہ کِہیٖنۍ ووٚننَس۔ کینٛہہ ٹایما گوٚو، شاہزادٕ قاسم علیہ السلامن کوٚر بیٚیہِ سوال، چچہِ بابا، مےٚ ژےٚ یورٕ کتھ ؤنی، مےٚ ژےٚ یورٕ سوال کوٚرُے، مےٚ وَن، بہٕ گژھا پگاہ شہیٖد؟ اِمام حُسین علیہ السلام کِہیٖنۍ نہٕ وَنان۔ اَمہِ پتہٕ فرموو اِمام حُسینن شاہزادٕ قاسمس، قاسم، بہٕ کرے اکھ سوال۔ دوٚپُس چچہِ بابا، کر تہٕ سوال۔ دوٚپُس مےٚ وَن، ژےٚ کیُتھ باسان موت؟ بس أسۍ جوان پوترٕ مالیو، پوترٕ مالیو، یہِ چھُ تۄہہِ کربلاہس منٛز بِہِتھ۔ دوٚپُس قاسم، مےٚ وَن تہٕ، ژےٚ کیُتھ باسان موت؟ شاہزادٕ قاسمن کوٚر اَکُے کلام۔ سُہ کلام چھُ وٕنہِ تہِ تٲریٖخن درٕج کوٚرمُت۔ سُہ کلام چھُ کِتابن منٛز موٗجوٗد۔ پننِس چچہِ بابس مظلوٗمِ کربلاہس وَنان، احلیٰ من العسل۔ یعنی دُنیاہس منٛز چھُ ساروی کھۄتہٕ ٹوٹھ میوٗٹھ آسان ماچھ۔ دوٚپُس چچہِ بابا، ماچھِ کھۄتہٕ زیادٕ میوٗٹھ چھُ مےٚ باسان موت۔ کۭژاہ معرفت شاہزادٕ قاسمس، یُس شاہزادٕ قاسم، ییٚلہِ بابس زہر آس دِنہٕ، جگرِ مُبارکٕکۍ ٹُکرٕ آے شاہزادٕ قاسمٕنِس بابس اِمام حسن مُجتبیٰ دہنہِ مُبارکہٕ کِنۍ۔ تمہِ ساتہٕ اوس شاہزادٕ قاسم 3 وُہُر۔ ییٚلہِ واقعۂ کربلا ووت، امہِ ساتہٕ اوس 13 وُہُر شاہزادٕ قاسم۔ 13 وُہُر اوس۔ مگر تۄہہِ وٕچھِو أمِس کوتاہ باسان موت میوٗٹھ۔ ییٚلہِ اِمام حُسینس سٲرٕے لشکر سورے وۄنۍ، علی اکبر کُن تہٕ کُنے۔ یِہوے شاہزادٕ قاسم آو برٛونٛہہ کُن پننِس چچہِ بابس، وٕچھُن چچہِ باب مظلوٗم گوٚو۔ وٕچھُن چچہِ بابس پٹن بوش سوریومُت۔ وٕچھُن چچہِ بابس پننِس چشمن گاش سوریومُت۔ یِہوے آو پننِس چچہِ بابس برٛونٛہہ کُن۔ چچہِ بابا، مےٚ دِ اِذنِ جہاد۔ بہٕ نیرٕ جہاد کرنہِ۔ بہٕ تہِ گژھٕ شہیٖد۔ چچہِ بابا، اکبر تہِ روٗد نہٕ کِہیٖنۍ۔ چچہِ بابا، حضرت عباس تہِ روٗد نہٕ کِہیٖنۍ۔ چچہِ بابا، مےٚ دِ اِجازت، بہٕ تہِ گژھو شہیٖد۔ بہٕ تہِ وَنٛدٕ ہے زُو یتھ اِسلامس۔ دَپان اِجازت پیوٚو نہٕ کِہیٖنۍ۔ تٲریٖخ لیکھان، سارے کِتاب لیکھان۔ اِمام حُسینَن دیُت نہٕ اِجازت کِہیٖنۍ۔ مگر نظرا کٔرنَس، زار زار ووٚد اِمام حُسین علیہ السلام۔ قاسمَس ووٚنُن، "قاسم، ییٚلہِ بہٕ ژےٚ کُن نظر چھُس کران، مےٚ چھُ پنُن بوے حسن مُجتبیٰ یاد پٮ۪وان۔ ییٚلہِ مےٚ ژےٚ کُن نظر چھےٚ پٮ۪وان، مےٚ چھُ پنُن بوے اِمام حسن مُجتبیٰ یاد پٮ۪وان۔ بہٕ نہ دِمَے نہٕ رۄخصت، بہٕ دِمَے نہٕ رۄخصت۔" دَپان، شہزادٕ قاسم کیٛاہ کَرِ وۄنۍ؟ کَس وَنہِ؟ چھُس نہٕ بابہٕ زِندٕ۔ کَس وَنہِ، "ہے بابا، مےٚ دیُت نہٕ چچہِ بابن اِجازتٕے۔ ژٕ یِکھ نا برٛونٛہہ کُن مےٚ وٕنکٮ۪نَس؟ مےٚ دیٛاوناو اِجازت، بہٕ کَرو پَنُن پان پننِس آغس اِمامَس دیٖنَس پٮ۪ٹھ قۄربان، شہیٖد گژھو بہٕ تہِ۔" دَپان، یہِ گوٚو پننہِ دٮ۪دِ اُمِ فروا کُن واپَس برٛونٛہہ کُن۔ دٮ۪دِ، مےٚ نہ دیُت نہٕ چچہِ بابن اِجازتٕے۔ دَپان، اُمِ فروان اوٚن شہزادٕ قاسم۔ قاسم، ییٚلہِ ژٕ لۄکُٹ اوسُکھ، ییٚلہِ پنُن بابہٕ شہیٖد گوٚے، ییٚلہِ سُہ ییٚمہِ دُنیا منٛزٕ درٛوے، تٔمۍ گوٚنٛڈُے ژےٚ مَژھِ بنٛد۔ تٔمۍ گوٚنٛڈُے مَژھِ بنٛد۔ دوٚپنَے، ییٚلہِ اگر کانٛہہ مُشکِل یی، اگر کانٛہہ مُصیٖبت یی، تَمہِ وِزِ کھوٗلۍ زِ یہِ مَژھِ بنٛد۔ مگر أمِس شہزادٕ قاسمس آوا مُصیٖبت کانٛہہ اَمہِ بغٲر؟ شہزادٕ قاسمس آو نہٕ توٚتانۍ، واقعۂ کربلا تانۍ کانٛہہ تہِ مُصیٖبت۔ یُتھ مُصیٖبت آو نہٕ کانٛہہ، مگر امہِ ساتہٕ آو یہِ مُصیٖبت پیش زِ مےٚ چھُنہٕ دِوان پنُن چچہِ باب اِجازت کِہیٖنۍ۔ یِہوے مَژھِ بنٛد پیوٚوُس پننہِ دٮ۪دِ یاد۔ ییٚلہِ أمۍ یہِ مَژھِ بنٛد کھوٗل تہٕ یہِ پوٚرُن، اَتھ لیٚکھِتھ، قاسم، اَکھ وقتا بٔنی چٲنِس چچہِ بابَس، یہِ وٲتی میدانِ کربلاہَس منٛز۔ بہٕ آسہٕ نہٕ زِندٕ کِہیٖنۍ، مگر میانہِ طرفہٕ کٔرۍ زِ أمِس پَنُن پان قۄربان۔ آے واویلا، ییٚلہِ أمۍ شہزادٕ قاسمَن یہِ مَژھِ بنٛد پوٚر، یہِ گوٚو پننہِ دٮ۪دِ اُمِ فروا برٛونٛہہ کُن۔ دوٚپنَس، "دٮ۪دِ، یَتھ وٕچھ، یَتھ کیٛاہ چھُ لیٚکھِتھ؟" یَتھ وٕچھ، یَتھ کیٛاہ چھُ لیٚکھِتھ؟ اُمِ فروا پَران یہِ مَژھِ بنٛد۔ دَپان، اَتھ چھُ لیٚکھِتھ، شہزادٕ قاسم، اَے میانہِ پُترا، آ میانہِ پُترا، بہٕ نہ آسَے نہٕ کربلاہَس منٛز زِندٕ۔ مےٚ آسَن زہرن 70 پرکالہٕ کٔرمٕتۍ، مگر میٛانہِ طرفہٕ ؤنۍزِ جان، میٛانہِ طرفہٕ کٔرۍزِ قربٲنی پیش پننِس چچہِ بابس امام حسین مظلوم کربلا علیہ الصلوۃ والسلامس۔ یہِ امام حسین پننِس خیمہ گاہس منٛز بِہِتھ، یہِ شہزادٕ قاسم آو، مگر دستِ مبارکس منٛز چھُس یہِ مژِ بنٛد۔ ییٚلہِ برونٛہہ کُن آو، پننِس چچہِ بابس برونٛہہ کنہِ پایہِ مبارکن پٮ۪ٹھ ترٛوونس سرِ نازنیٖن۔ دپان امام حسینن تُل یہِ شہزادٕ قاسم تھوٚد، نالہٕ متہِ روٚٹُن۔ ییٚلہِ مژِ بنٛد پوٚر شاہ امام حسین مظلوم کربلاہن، یہِ وصیت نامہٕ پوٚرُن، دپان زار زار چھِ ودان امام حسین، امہِ پتہٕ روٚٹُن شہزادٕ قاسم نالہٕ متہِ، حتیٰ کہ شاہ، یہِ گالہٕ گاشہِ گوٚو تہٕ پتھر پیٚیہِ زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ۔ گاشہِ گوٚو مظلوم کربلاہس، گاشہِ گوٚو شہزادٕ قاسمس۔ ییٚلہِ پتھر پیوٚو، امہِ پتہٕ آیہِ ہوشس منٛز۔ امام حسینن تُل شہزادٕ قاسم تھوٚد۔ لۄکُٹ 13 وُہر جوان، بہٕ ہسا چھُسو جوانو۔ 13 وُہر، 13 وُہر جوان، یُس نہٕ گُرِس ہیوٚک پانہٕ کھٔسِتھ کِہیٖنۍ۔ أکِس جایہِ صاحبِ مقتل لیکھان، دپان، ییٚمہِ ساتہٕ امام حسینن یہِ وۄنۍ پور، دپان، یُس پلو لوگنس، تتھ کوٚرنس چاک۔ یِتھ پٲٹھۍ مٲیتس چھِنہ سجاوان، یِتھ پٲٹھۍ مٲیتس چھِنہ کفن ونان، ہاے واویلا، ہاے مصیبتا، مٲیتس کِتھ پٲٹھۍ کفن ونان؟ تٔمِس ما چھُ سیوٚدُے والان؟ تٔمِس چھُنہ پارٕ کٔرِتھ آسان؟ تٔمِس ما چھِ نرِ زٕ آسان برابر تَمہِ وِزِ؟ دپان، اتھ کوٚرنس چاک، بیٚیہِ کیٛاہ کوٚرنس؟ بیٚیہِ کیٛاہ کوٚرنس؟ دپان، کِتھ پٲٹھۍ پورُن، یِتھ پٲٹھۍ أکِس یتیٖمس چھِ آسان پوران۔ امہِ پتہٕ ییٚلہِ گُر اوٚنُکھ برٛونٛہہ کُن، دپان، امیر المومنین علی مرتضیٰ سُنٛد یہِ نواسے جانِ جگر، دپان، یہِ اوس نہٕ ہٮ۪کان گُرِس سوار سپدِتھ کینٛہہ۔ امہِ پتہٕ کیٛاہ کوٚر مظلوم کربلاہن؟ شاید آسن فراتس کُن اکھ صدا دیُتمُت۔ عباس، وَلہٕ یہِ کھالُن گُرِس۔ ہا، وَلہٕ یہِ کھالُن گُرِس۔ اَمہِ پتہٕ کیٛاہ کوٚر اِمام حُسینن؟ دَپان، کھۄنہِ کٮ۪تھ تُلُن شہزادٕ قاسم۔ صاحبِ مقتل لیکھان، دَپان، اَمہِ پتہٕ تُلُن شہزادٕ قاسم کھۄنہِ کٮ۪تھ۔ اَمہِ پتہٕ تھوٚوُن گُرِس پٮ۪ٹھ، تسمہٕ ٲسہٕ بۄن گٔمژٕ، یَتھ منٛز رِکاب، یَتھ منٛز کھۄر چھِ تھاوان۔ یِم کھٲلِن ہیوٚر، مگر وٕچھان چھِ، وۄنۍ درٛاو شہزادٕ قاسم۔ مگر پتہٕ پتہٕ چھِ اِمام حُسین وٕچھان، یہِ قاسم کوٚت گژھِ؟ مگر ییٚلہِ اَتھ فوجِ اشقیاہس کُن ووت، ییٚلہِ اَتَتھ ووت، دوٚپنَکھ، اَنا قاسم ابن حسن، بہٕ چھُس حسن مجتبیٰ سُنٛد نیٚچوٗ فرزند، تُہۍ چھِو نا آمٕتۍ اِمام حُسینَس شہیٖد کرنہٕ باپتھ۔ دَپان، تیُتھ جنگا کوٚرُن، تیُتھ جنگ کوٚرُن، واریاہ کٔرِن واصلِ نار، ہاے واویلا۔ دَپان، اَمہِ پتہٕ کیٛاہ گوٚو؟ اَمہِ پتہٕ آیہِ شمشیرا اکھ۔ أمۍ شمشیرِ کیٛاہ کوٚر؟ أمۍ نیزن کیٛاہ کوٚر؟ دَپان، تیٖژاہ پیٚیہِ تلوارٕ، تیوٗتاہ گوٚو شہزادٕ قاسم زخمی۔ دَپان، اکھ تلوار آیہِ شہزادٕ قاسم سٕنٛدِس سرِ نازنیٖنس۔ یہِ پیوٚو پتھر، گُرِ نِش گوٚو جُدا۔ ییٚلہِ جُدا گوٚو، صدا دیُتُن پننِس چچہِ بابس۔ چچہِ بابا! بیٛاکھ آلو دیُتُن پننِس بابس، یا ابا، اے بابا، اے مےٚ لبہٕ وٕنکیٚنس۔ دپان تیوٗتاہ گوٚو ہجوٗم، تیوٗتاہ اوس فوجِ اشقیا، دپان اورٕ یورٕ گٔے یِم گُرۍ۔ امام حسن شہزادٕ قاسم سُنٛد یہِ بدن گوٚو پامال، بدن گوٚو پامال۔ مگر ییٚمہِ ساتہٕ امام حسینن آلو بوٗز شہزادٕ قاسم سُنٛد، دپان یورٕ چھُس کران آلو امام حسین، قاسم کتہِ چھُ؟ دپان آلو چھُنہٕ گژھان۔ مقتل وول لیکھان آلو چھُنہٕ گژھان۔ قاسم کتہِ چھُ؟ دپان آلو چھُنہٕ گژھان۔ دپان اکھ آلو کوٚر امام حسین پتہٕ، قاسم، وقتُک امام چھِ آلو دِوان۔ وقتُک آلو چھِ امام دِوان۔ صاحبِ مقتل لیکھان، دپان آواز گٔیہِ، أڑۍ گٔے زمینِ کربلا منٛز آواز، أڑۍ گٔے ہوا منٛز آواز۔ إلیّ، إلیّ، چچہِ بابا یوٗرۍ ییٖتا، چچہِ بابا یوٗرۍ ییٖتا۔ ہاے واویلا، وۄنۍ ییٚمہِ ساتہٕ مظلومِ کربلا، پٔترٕ مالیو، أمِس شہزادٕ قاسمس اگر مول آسہِ ہے در صحراے کربلا، سُہ کم فریاد سکے۔ امہِ پتہٕ ییٚلہِ وۄنۍ امام حسین مظلومِ کربلا أمِس ژھانڈان، دپان یہِ پارٕ پارٕ بدن گوٚمُت، میدانِ کربلا چھٔکراونہٕ آمُت، دپان امام حسین مظلومِ کربلاہن عبا تُجِن، عبا تُجِن، وۄنۍ چھُس یِم دانہِ سۄمبراوان۔ ہاے واویلا، کُس پوٚتُر مول چھُ؟ دپان ییٚمہِ ساتہٕ امام حسین مظلومِ کربلا علیہ السلامن یِم شہزادٕ قاسم سُنٛد یہِ بدن ہیژے ہیوٚر تُلُن۔ دپان یِم شہزادٕ قاسم سُنٛد، یِم پارٕ پارٕ بدن، یِم اویزان ٲسۍ گٔمٕتۍ بازوے مُبارک، یہِ اوس اویزان گژھان۔ بیٖبن لویِن صدا، اے میانیو بیٖبو، یا زینب، یا کلثوم، یا رباب، ؤلِو وٕچھن کِتھ پٲٹھۍ چھُ شہزادٕ قاسم یِوان۔ الله أكبر.